पीरिया, ले तो, यो बाल्टी ने बगोनो, भरी ला हेडपंप थी। भाई, मु तो नी लऊं पाणी भरने, मु का लऊं? का रे पीरिया, हम कादा, हम उदो जाइने बाल्टी भरिया खाली। बगोनो थारा भाई जी मोकलूं मु। 15 दन वई ग्या सरकारी नर नी अईरा का रे। सरकारी नर बंद पड़िया ने पीवा का पाणी का फोड़ा पड़ रिया है। हापड़ा बले तो चलो कुड़े चल जावा पर पीवा को करा। मु तो 10 दन, 15 दन वई ग्या मु माथे पाणी लाता लाता थाकी मु तो। जल्दी ना। भाई, शक्ति होने यां मांगुदा की ट्यूबवेल चाले यां। यां ती लऊं भरने मु। अरे, यां ती लाणो। मांगुदा की ट्यूबवेल को तो घणो मोरो पाणी है। भावे कोनी। एक दन गई मु तो तरी नी जावे। आखो दन पाणी प्या करो तो ऐसे लागे पाणी नी पियोवे। और पेट खराब रे, पाणी घणो भारी हो तो। तू तो मारे शमशान के वां ती ली ना। शमशान के हेडपंप है नी, वां ती ली ना। हैं? शमशान के वां ती? अरे भाई, वो तो घणो दूर है, तो दूर थी लवा मारे हाथ दुखा लागी जा बाल्टी थी। कई हाथ वात नी दुखे। पाणी पीती वीरा तो मुंडो नी दुखे थारो, हैं? एक बाल्टी ली ना, दपोर खान सालेगा। जा। सरकारी नर आता, तो आज यो दन नी देखणो पड़तो। नल का तो पया कदी नी दो थी। ना देखो के नल आता तो हो रहता। नल का पया दो टेम टेम थी के, तो नल को मिठो पाणी मलतो रहेगा। कई यो, कुण टेम थी पया नी दी रो? सब पया भर रेख्या मने पंचायत में नल का। लो, पेला यो भगोनो पकड़ो, ने वां शमशान के वां ती भरी लाओ, नल को हिसाब फिर करांगा। मुं भगोनो बने लाऊंगा। का? ठीक हाल नी सको? रोटा खाया बाद तो मोड़ो भरने पाणी सावे थाकी। मुस्सा लंबी है तो कई वई ग्यो। पाणी भी लाणो पड़ेगा आगे। अतरे को रोब मारे ऊपर बताओ अभी। मजाक कर रियो तो मु तो। ला भगोनो दे। ले पीरिया, आपी दे लीने आवा साल। तू हेडपंप हला। काओ जीशा, यो हेडपंप साली रो के नी साली रो? के मुं यूं कई हेडपंप भर क्या करूं, कटे ने पाणी नी आवे एक घंटा तक। थोड़ो हेडपंप तो बके सला। हव हारो, तो तो में थी पाणी आगा। धीरे धीरे हेडपंप हलागा तो ये 2-3 दन थी पाणी नी निकलेगा डैन में थी। ओ बापो, घणो हारो जीशा यो तो। यो हेडपंप मुझे थाकी ग्यो, मां हाथ दुखा लग्या। और यो साले भी के नी साले के भाई ने दूजो मोकल दो कटे आपा यां। ओ बापो, का पूरो लटकी ग्यो जीशा तो में थी पाणी नी गई रो। यो हेडपंप पाणी दे के नी दे। का रे फोरिया, हेडपंप सलाई रो कई? कोनी बासा, कसरत कर रियो हेवरा पीली, घणो पातरो वई ग्यो नी मुं, तो थोड़ा मारा डोला शोला बढ़ाई रो मुं। का रे सोरा, 80 साल को खापरो आदमी मुं ने मारती मजाक कर रियो का रे? का रे यो हेडपंप खराब पण थो, हैं? यो बस हाले आ गई, 2-3 साल वई ग्या खराब हुयो तो। अरे बा, थी बोलो मत यार, हेवरा पीली यार। मां बई रोज यां थी पाणी भरी लई जई री ने, थी दिमाग खराब ये थाको, कद को सही करी दियो ने। थाको विचार कई है काकसा, मी पाणी भरा के नी भरा यां थी? अरे भरो नी पाणी थी, एक बाल्टी मारे भर दो। कई मालम यो सही करी दियो, मोको ध्यान थोड़ी है गई। बूढ़ो ठाड़ो आदमी मुं, ज्यादा हरद रे कोनी मुं। का रे पीरिया, कतरी वार वई थारती का रे? हैं? हेडपंप बके हला ने कोनी अरे? अतरी केड़े तो अभी बाल्टिया भरी ने घरे जाता। काओ प्रभुदा, कई एनी खराब हेडपंप में बड़का बड़की करिया गा थी हेवरा पीली। अरे काकी, मां बई यां थी रोज पाणी भरी ने लई जावे। हेडपंप चालू यो, कने क्यो खराब है? ए नाना, शमशान को हेडपंप चालू है यो कोनी, अरे शमशान के पासे वारो चालू है। ये तो 3 साल वई ग्या खराब यो तको है। कई थी यां हेवरा पीली दिमाग खराब कर रिया है, हैं? ओ अरे बापो, काकी, हेवरा पीली परेशान थी वई ग्या थोड़ी वार पेला आई जाता, मैं अतरा आपरता तो कोनी। तो का रे नाना, पासे वारा हेडपंप थी मारे एक बाल्टी भर दे आ कई। ओ बा, हाल तो माकी बाल्टिया भरावा का ठिकाणा कोनी, थाकी बाल्टिया भर दां मी। जावे आती, मी नवरा है गई, हेवरा पीली मारो दिमाग खराब हुई ग्यो यां हेडपंप में ने। ओ मारा बा, पीवा को पाणी, होदी होदी ने काया हुई ग्या मी तो। वो पासे वारो हेडपंप चाल रियो, अरे मारा बा।